Цхьа кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал тӀелаьцчи, и кӀеззиг йолуша вайна Аллах Дала цунах шортта Ӏамал мел луша, вай декъалдан бахьана йолуш иштта цхьа Ӏамал ю: من قال قبل أن ينصرف ويثني رجليه من صلاة المغرب والصبح. Ӏуьйра ламазехь, маьркӀажа ламазехьа, ша ламаз дӀа ма дерзорра, ша ваххи Ӏачахь, ша ваххи Ӏаччахьа, кхин меттах ца волуша: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. 10-за цо и алахь бах. 10 مرات، 10 مرات, 10-за цо алахьа, كتب الله له, цунна Аллаха яздийр ду, بكل واحدة, хӀора цо аьлла долуш долу цхьа لا إله إلا الله وحده لا شريك له бохуш долу, и цо хӀора цхьаннаха, 10 حسنات, 10 дика язор ю Аллах, тӀаккха 100 дика хуьлу иза 10-за аьлча. 10 حسنات, 10 дика язйийр ю цо, ومحا عنه 10 سيئات, 10 вон дӀадоккхур ду цо хӀора цхьаъ бахьана долуш, 100 вон дӀадолу цунах тӀаккха, ورفع له 10 درجات. ХӀора и цхьаъ бахьана долуш 10 даржехь лакхавоккхур ву цо иза, وكانت له حرزا من كل مكروه, хӀора цунна ца дезаш долу хӀума далий, цунах ларвийр ву и Аллах, وحرزا من الشيطان الرجيم, цу дийнахь шайтӀанех ларвийр ву иза Аллах, ولم يحل لذنب أن يدركه إلا الشرك, цо ширк ца дахь кхидолу къинош цунна летар дац, цунна дӀадогӀур ду и бахьана долуша, وكان من أفضل الناس, уггаре дикачу нахеха дика стаг хир ву иза, и аьлла волуш ву, Ӏамалан, цо Ӏамал ярехьа, إلا رجل يفضله بقوله أفضل مما قال. Цо чулла сов аьлла и вацахьа, и уггаре тоьлуш болу нахеха, уггаре Далла дуьхьа безаш болу нахех хир ву иза. Иза Дала мукъ лахь нийса кхочу барамехь тӀелаца деза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. 10-за, юха а Ӏуьйра ламаз дина ваьлчи а, маьркӀажа ламаз дина ваьлчи а, голаш тӀехь ша ваххи ма-Ӏарра, 10-за цо алахьа, иза дика деш ду вайн сийлахь волчу Аллах Дала.